Chee b'a vitz'in vatzik, ilami tetz jatval chit ex ni ab'in o', jatval chit ex ni ilon chan o' unpajte tu unq'a ilb'al ch'ich'e' b'a, ta'ntiixh b'a sete uva' ni xekeb' chan sqi', as ni toksa chat itxa'k unq'a txumb'al uva' ni qaq' chel ootzilo ti' ib'ii u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil. Cheel at o' b'a k'atz uma'l qitz'in qatzik va ni ilon isuuchil unq'a u'uje' tu Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil. As la tal chak isuuchil sqe va kam tolel unq'a qitz'in qatzike' tu unq'a tuje' va ni b'an tuch va tz'ib'an tib' tzitza'. As la taq' chak ootzilo sqe. Vaq' cha uma'l u q'iila b'a sete, jank'al ex ni ilon chan o' tu oxva'l u tename'. Ine' b'a in Ester, in ni ilon chan isuuchil unq'a u'uje' tza' tu Jejleb'al Yolb'al. Ak uxh val cha b'a sete va nimal chak tz'ib'an tib' tzitza'. As ka'l chixh chak ul ya. Kutx'eb' chaxh b'a, la kutx'eb' chit tule', as la iteq'o tzan unq'a u'uje' b'a va ivatz ixe'al viyaab'e', vatz RTU, ka'va'l ivatzib'al la iteq'o tzan. As la kupaasa cha uma'l u ch'oo tal paab'al txumb'al sete tzitza'. Jank'al axh b'a va ni isa' chit itz'ib'a tib', tate la iteq'o tzan unq'a u'uje' b'a va ivatz ixe'al iyaab', vatz u RTU, ka'va'l ivatzib'al. As la ul chan axh choon tzitza' unpajte 20. As la kupaasa cha vet uma't u paab'al txumb'al sete. La kutx'eb' itule'. Ta'ntiixh. Chee b'a vitz'in vatzik, va kat qab'i vi' itzi' aak va jank'al unq'a u'uje' va ni isab'el chan, echkole' va at ve't ok tzan ixh tzitza', va tz'ib'an ch ve't tib' tu unq'a yaab'e' palya kan. La iteq'o tzan ivatz ixe'al ib'ii, ivatz u RTU, ka'va't ivatzib'al. As echat chan axh unpajte va anaxh la itz'ib'a tib', a' etan la iteq'o tzan 20 va la ul ichoon axh b'a tzitza'. La pal chan uma'l u tal paab'al txumb'al sete. Ech qab'it unq'a tzii ab'a' vitz'in vatzik, as la etx'eb' k'ula cha ve't o' unpajte tu ka'taj tzii, tu ka'taj txumb'al va tu qaq' chel ootzilo sete. Ta'ntiixh sete. Kajayil o' ni chemon u paleb'em.